Yaadin mo no gonda koyne kaŋ go iri ra, araŋ ma hamburu Irkoy subhanahu wa ta'ala. Wallahi, hunkuna ni ga di adamayze folloŋ, windi folloŋ ra, bora ma cimsi nda feeji yagga, feeji 10, feeji 15, haw fo, feeji 20, nga hinne. A taalamma go a jarga kaŋ ba hincin si a se, wallahi. A taalamma go, ay kala day da a cimsi ga ban tamo din no a ga ham zafa, nga no ga ne i ma konda wane taalamma se, ni haw, wallahi. Hala day ni taalamma no, ni hin ga cimsi nda feeji 20, feeji 15, na'am, ni wane nooro no, ni wane no, ni no ga te hari kaŋ ni ba nd'a. Amma ma no ma konzo kaŋ ga naŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala mo ma bakar ni se. Amma bora ma cimsi ra, ni ga di, ham dumbaro no bora ga dumbu ga ne, wa sambu konda filaana se, wa sambu konda filaana se. Iri alhaalo neeya. Iri batama kwaara kaŋ ra iri go, iri alhaalo neeya. Wallahi, ma jine iri ma hamburu Irkoy subhanahu wa ta'ala. Hamo din, feeji 20 din, da ni n'a ŋwa, mate kulu kaŋ no a ba nd'a, a kokora day ga ti ma koy ma doori salanga ra. Sufuray kulu si ni se a boŋ. Adamayze ga ne, ay almano, ay almano, i ma ne adamayze se hay kulu si ni se kala day wo kaŋ ni ŋwa. Wo kaŋ ni ŋwa ni daŋ ni gunda ra, nga day ti ni wana. Ni wana kaŋ ga ni nafa kayaŋ do haray nga ti wo kaŋ ni no. Talka yaŋ go no kaŋ izey ga naata waati kulu ngey ma maa feeji hẽeni ngey windey ra, ngey baaba ma kande. Boro ma bora konzo, yaadin mo no da boro sinda mo, manti doole no boro ma koy ga garaw. Ba bi fo boro fo na ay hã masala din, alfa, ay sinda, hala ay ga hin ga garaw. Cimsi sunna no, manti waajibi no, boro si garaw a se. Boro ma garaw ga koy ga cimsi a ga harram. Irkoy mana farillandi boro fo kulu ga. Sunna no, manti farilla no. Ba sunna bumbo, ba farilla bumbo, da ni sinda hina, Irkoy mana yaamar ni ma garaw. Ni di hajji, hajji farilla no. Amma hala ni sinda, Irkoy mana ne ma garaw ga koy. Yaadin mo no, cimsi mo sunna no, hala ni sinda goro, annabi cimsi ni se. Annabi sallallahu alayhi wasallam, annabi cimsi nda feeji hinka, afa a na wi nga boŋ se, afa mo a na wi, annabi ne, Allahumma hadhihi li ummati. Irkoy, wane wo, ay al'umma, boro kulu kaŋ no ga ka, kaŋ sinda hina kaŋ ga cimsi, Irkoy, cimsi wane wo, ay na wi bora maa ga. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri fahamandi. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, Irkoy ma ta iri se. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray jirbey wo kaŋ ra iri go, Irkoy ma iri no gomno nda bakcara kaŋ go a ra. Yaadin mo no Irkoy ma iri to iido hana mo nda gaaham baani. Irkoy subhanahu wa ta'ala mo ma iri no gomno nda bakcara kaŋ go a ra.